ເຈົ້າ ສະບາຍດີ. ປາໂຕ ມາແຕ່ຊິໄດ້ນີ້ ຄືແຕ່ງໂຕງາມແທ້. ຈະເປັນເທິງໂນນຢູ່ນີ້ເນາະ ເປັນເນີນພູ. ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າຫາກະຕຳໃໝ່ໆນີ້ ລູກກະສອບລູກປືນນີ້. ຢູ່ຜູ້ດຽວ ລູກຫຼານໄປໃສ? ກ່ອນເຈົ້າໂອນ. ເອົາ ກິນ ກິນ ກິນ. ຈ້າ ຂໍເບິ່ງນີ້ເດີ. ປາ ໄດ້ປາຫຼາດອີກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ປາ ມີແຕ່ປາແຊບໆເດ້ນີ້ ໄດ້ນີ້. ເອົ້າ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ບັນຍາກາດຍາມແລງຕອນ 4 ໂມງແລງ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ບ່າວຕຸກເດີນທາງມາຮອດໂຮງຮຽນບ້ານນ້ຳຈະຫຼາ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈຸດປະສົງຂອງການເດີນທາງມາມື້ນີ້ກໍເພື່ອຈະເອົາລົດຖີບນະ ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ໄປມອບໃຫ້ກັບນ້ອງນ້ອຍຢູ່ໃນເຂດຊົນນະບົດພຸ້ນແຫຼະ ທາງບ້ານກະອີ ເມືອງບົວລະພາຄືເກົ່າ ພີ່ນ້ອງ. ເສັ້ນທາງການເດີນທາງແຕ່ບ້ານນີ້ໄປຫາໝູ່ບ້ານນັ້ນກໍປະມານຈັກກິໂລ ກໍຮອດບໍ່ 5 ກິໂລ? ຫ້າ ປະມານ 5 6 ກິໂລ ພີ່ນ້ອງ ປະມານນັ້ນ. ກໍຕ້ອງໄດ້ຂ້າມນ້ຳຂ້າມຫຍັງອີກ ແລະ ນ້ອງສາວເພິ່ນໃນຄລິບວິດີໂອກ່ອນທີ່ບ່າວຕຸກນຳເສື້ອຜ້າ ແລ້ວກໍນຳເງິນໄປມອບໃຫ້ຈຳນວນ 1 ລ້ານກີບນັ້ນ ແລະ ເພິ່ນກໍໄດ້ຍ່າງມາຈາກການສອບຖາມເນາະ. ແລະ ມື້ນີ້ FC ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເຈົ້າເກົ່າເຈົ້າເດີມ ກໍຄືພໍ່ລຸງແມ່ປ້າຢູ່ທາງ USA ເພິ່ນເລີຍຝາກເງິນມາໃຫ້ບ່າວຕຸກນີ້ເນາະ ໄປຊື້ລົດຖີບ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ລົດຖີບຄັນງາມໆ ກັບຜູ້ສາວງາມໆເນາະ. ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນ ເຈົ້າ ສະບາຍດີ. ປາໂຕ ມາແຕ່ຊິໄດ້ນີ້ ຄືແຕ່ງໂຕງາມແທ້. ເຂົາໂຄດງາມມາແຕ່ໃດເນາະ. ສະບາຍດີ FC ທາງ USA ນີ້ເດີ. ແຕ່ບໍ່ທຳມະດາ ປາກກະແດງ ປາກກະແດງໃຈວ່າ. ໂອ້ຍ ແບບນີ້ແນ່ ເລີດມາກເລີຍມື້ນີ້ເນາະ. ເອົາໄປມອບເຄື່ອງໃຫ້ນ້ອງໆ ນຳກັນເດີ. ເອີ ໄປ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ. ໄປ let's go. ນີ້ Let's go. ເຮົາຊິໃຫ້ຈັນບຸມີຂຶ້ນຄັນນີ້ ຂາຄ້ຳຂຶ້ນເດີ ຂາຄ້ຳເດີ. ໂອເຄ ເອີ let's go. ໄປ ອອກກ່ອນນີ້ ເຮົາແລ່ນຕາມຫຼັງເບິ່ງເດີ ນັ້ນເດີ ຄືໜັກໆແທ້ນະ. ຄ່ອຍໆເດີ. ອ້າວ ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນໄປແລ້ວ. ບ່າວຕຸກຂີ່ຄັນນີ້ ນີ້ເນາະ. ເຮົາອອກລົດດ້ວຍຄັນນີ້ເລີຍນີ້. ຜູ້ລຸມພູມພົວ ຈັນບຸມີນັ່ງບໍ່ໄດ້ເນາະ ແຕ່ເຮົາເຕັມໃຈມາ ຕັ້ງໃຈໄປແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າຊິເດີນທາງໄປມອບເຄື່ອງໃຫ້ນ້ອງສາວເພິ່ນຢູ່ໃນຊົນນະບົດແທ້ໆເລີຍ. ໄປ ເດີນທາງໄປພ້ອມໆກັນ. ເດີນທາງອອກຈາກບ້ານ ຈາກໂຮງຮຽນນ້ຳຈະຫຼາ ພີ່ນ້ອງ ມຸ່ງໜ້າສູ່ບ້ານກະອີ. ບັນຍາກາດຍາມແລງ ພີ່ນ້ອງ ທ້ອງຟ້າສົດຊື່ນແຈ່ມໃສ ຄ້ອຍຄ່ຳລົງແລງ ຕາເວັນໃກ້ຊິຕົກດິນ. ກາບທັກທາຍສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຕອນນີ້ບ່າວຕຸກຢູ່ທີ່ບ້ານກະອີ ເມືອງບົວລະພາ ແຂວງຄຳມ່ວນ. ຈຸດປະສົງຂອງການເດີນທາງມື້ນີ້ກໍຄືເອົາລົດຖີບມາມອບໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນ ແຕ່ນ້ອງສາວເພິ່ນຍັງໄປຫາໜໍ່ໄມ້ຢູ່ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍເລີຍພາທ່ານຜູ້ຊົມມານີ້ແຫຼະ ເລາະເບິ່ງບັນຍາກາດໝູ່ບ້ານເນາະ. ຈະມີຢູ່ສອງໂຊນ ກໍຄືໂຊນ ຈະເປັນໂຊນທາງດ້ານນອກ ກໍຄືທາງພຸ້ນ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຈະຕິດພູຜາພູເຂົາຄືກັນເນາະ. ຈະມີເຮືອນທາງຟາກນັ້ນປະມານຫ້າຫົກຫຼັງຄາເຮືອນ ແລະ ຟາກນີ້ກໍຈະຕ່າງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ ຟາກນີ້ຈະເປັນບ້ານໃຫຍ່ເນາະ ກໍຄືບ້ານກະອີ. ນີ້ ໂອ້ ຕອນມາຕອນນັ້ນນີ້ ເຂົາເຈົ້າຍັງບໍ່ທັນປຸກເຮືອນຢູ່ນີ້ ຈະເປັນເທິງໂນນຢູ່ນີ້ເນາະ ເປັນເນີນພູ ເປັນບ້ານເກົ່າບ້ານແກ່. ສັງເກດຈາກຕົ້ນມ່ວງ ນີ້ ຕົ້ນມ່ວງຕົ້ນມີ້ໃຫຍ່ໝົດແຫຼະ. ເຮົາມາເບິ່ງຄວາມປ່ຽນແປງ. ໃນເມື່ອກ່ອນນີ້ແມ່ນໝູ່ບ້ານແຫ່ງນີ້ນີ້ຈະຕຳເຂົ້າ, ແຕ່ມາເຖິງປັດຈຸບັນນີ້ກໍຖືວ່າໂຮງສີເຂົ້າມາ, ໄຟຟ້າມີ, ກໍຈະບໍ່ຄ່ອຍເຫັນກິດຈະກຳການຕຳເຂົ້າ ວິຖີແບບດັ້ງເດີມ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ ມີຄວາມປ່ຽນແປງຫຼາຍ, ຫຼາຍເຕີບເລີຍ ພີ່ນ້ອງ. ກໍຍັງມີເຮືອນແບບດັ້ງເດີມຢູ່ເນາະ. ນີ້ຈະເປັນແບບພູ ພີ່ນ້ອງ, ເປັນແບບສັນພູເລີຍ. ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ຕຳເຂົ້ານຳນີ້ເນາະ. ຖືວ່າມີໂຮງສີແລ້ວເນາະ, ມີໂຮງສີແລ້ວບໍ່ໄດ້ຕຳເຂົ້າເລີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ອັນນີ້ຄືໝູ່ບ້ານໃນຊົນນະບົດ, ພາທ່ານຜູ້ຊົມມາເລາະເບິ່ງບັນຍາກາດຍາມແລງໆ, ເບິ່ງເຮືອນເບິ່ງຊານ. ໂອ້ ນີ້ ເຮືອນຫຼັງນີ້ຍັງຕຳຢູ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ເຫັນ ບໍ່ໄດ້ຕຳລະ, ໜ້າຈະແມ່ນຊ່ວງເຊົ້າເນາະ. ມີເລົ້າເຂົ້າຍຸ້ງຂ້າວຢູ່ນີ້, ມີຄົກມີສາກເຕັມເລີຍເນາະ. ນີ້ ໃຕ້ຮົ່ມໝາກງິ້ວກໍຈະມີຄົກມີສາກ. ນີ້ ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າຫາກະຕຳໃໝ່ໆ ນີ້ ຄືຊິແມ່ນຊ່ວງວ່າງປະມານບ່າຍ 3 ໂມງແລງເນາະ, ເຂົາເຈົ້າມາຕຳຢູ່ນີ້. ແຕ່ອັນນີ້ 5 ໂມງແລງລະ ບໍ່ເຫັນຊາວບ້ານເພິ່ນຕຳລະ. ຈຸດນີ້ເປັນຈຸດຕຳເຂົ້າຈຸດແລກຂອງເພິ່ນ. ນີ້ທາງດ້ານໃນບ້ານກະອີທາງນີ້ເນາະ. ໂອ້ ໂອ້ ມີຢູ່ທາງນັ້ນກຳລັງຕຳເຂົ້າ ພີ່ນ້ອງ, ຕຳເຂົ້າປຶກໆ ໂລດ. ໝູ່ບ້ານນີ້ຈະຍາວໆ ໄປແບບນີ້ເນາະ. ດຽວເຮົາເລາະເບິ່ງເນາະ, ເຮົາເລາະໄປແນວນີ້ ເລາະເບິ່ງໝູ່ບ້ານຂອງເພິ່ນ. ບັນຍາກາດຄ້ອຍຄ່ຳລົງແລງ ພາທ່ານຜູ້ຊົມເລາະເບິ່ງໝູ່ບ້ານໃນຊົນນະບົດ. ໂອ້ ບ້ານດັ້ງເດີມກໍຊິປະມານນີ້ ພີ່ນ້ອງເນາະ, ຕົ້ນໄມ້ຈະຫຼາຍ. ເປັນໝູ່ບ້ານຕັ້ງຢູ່ເທິງພູເນາະ, ຄືຊິແມ່ນລຸ້ນປູ່ລຸ້ນຍ່າແຕ່ສະໄໝສົງຄາມພຸ້ນນະ ທີ່ເຂົາເຈົ້າຍ້າຍຖິ່ນຖານມາຕັ້ງຢູ່ ຕັ້ງຢູ່ນີ້ເນາະ, ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ພາກັນຍ້າຍອອກໄປໃສເລີຍ, ກໍຈະຢູ່ນີ້ເລີຍ ພີ່ນ້ອງນະ. ກໍວ່າແມ່ນເນາະ, ປົກກະຕິໃນຊ່ຳນີ້ ແຕ່ລະບາງບ້ານນີ້ເຂົາເຈົ້າດຳເຂົ້າ ຫຼືວ່າປູກເຂົ້າແລ້ວ. ໃນເຮືອນກໍຈະເປັນເຮືອນແບບບູຮານດັ້ງເດີມເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ, ເປັນໝູ່ບ້ານເກົ່າແກ່ໃນຊົນນະບົດເລີຍ. ໂອ້ ກຳລັງເຮັດຫຍັງກິນເນາະ? ເຮັດຫຍັງກິນແລງ? ເອີ ໜຶ້ງເຂົ້າ. ໂອ້ ໂອ້ ຫຸງເຂົ້າ. ໂອ້ ກິນເຂົ້າຈ້າວເນາະ. ເອີ ນີ້ພີ່ນ້ອງກຳລັງຫຸງເຂົ້າ ຫຸງເຂົ້າຈ້າວກິນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ທາງນັ້ນກຳລັງເຮັດອີ່ສັງຫັ້ນນະ? ເຮັດລິ້ນບໍ? ນ້ອງນ້ອຍເພິ່ນກຳລັງເຮັດລິ້ນ ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ໝູ່ບ້ານໃນຊົນນະບົດ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ ໂອ້ ແຕ່ລະບ່ອນນີ້ມີໝົດນີ້, ບ່ອນຕຳເຂົ້ານີ້ເນາະ. ນີ້ ໃນຮົ່ມໄມ້ກໍຈະມີຄົກຕຳເຂົ້າ, ຄືຊິແມ່ນຕຳຕອນເຊົ້າ. ອັນນີ້ເປັນລູກກະສອບລູກປືນນີ້, ນີ້ກະສອບລູກປືນເຂົາເຈົ້າໃຊ້ມາເຮັດບ່ອນຕີພ້າ ພີ່ນ້ອງເນາະ, ບ່ອນຕີພ້າກໍໄດ້ໂຕນີ້. ນີ້ ອັນນີ້ຄືຄົກຕຳເຂົ້າບູຮານດັ້ງເດີມ. ນີ້ ອັນນີ້ແມ່ນຄົກລຸ້ນເກົ່າ, ໂຕນີ້ແມ່ນເຂົາເຈົ້າເຈາະໃໝ່ ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ອຸປະກອນໃນການຕຳເຂົ້າແມ່ນຕ່າງໆ. ບໍ່ໄດ້ຕຳເຂົ້າບໍ? ຕະບຶນເກາະສະລໍ ຕະບຶນເກາະບໍ? ມາແຕ່ໃສນີ້? ໂອ້ ກຳລັງເຮັດລິ້ນບໍນີ້? ລິ້ນອີ່ຫຍັງນີ້? ລິ້ນເຂົ້າແກງແລງງາຍ. ຄັກເນາະ. ເອີ ເຮັດເຮືອນ ຂຶ້ນໄປນັ່ງບໍ? ຮະ? ມັນຂຶ້ນໄປນັ່ງນີ້ຊິບໍ່ອັນນັ້ນບໍ? ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ພູມປັນຍາຂອງເດັກນ້ອຍເນາະ, ລິ້ນເຂົ້າແກງແລງງາຍເນາະ. ສະໄໝແຕ່ກ່ອນກໍຊິແບບນີ້ລະ. ເອີ ຄັກເນາະ, ເອົາໃບບອນໃບຫຍັງມາເຮັດມຸງເນາະ. ຄັກເນາະ. ເຮືອນໃຜນີ້? ເຮືອນນາງໃດ? ນາງຫຍັງ? ນາງນີ້ບໍ? ເຮືອນເຈົ້າບໍ? ໂອ້ ມີຜ້າຂ້າງໃນໄດ້ຕັດ ເຮັດຄັກແນ່ເດ້ ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຄັກແຫຼະ ຖືວ່າໃຫຍ່ມານີ້. ອັນນີ້ຄືຊິແມ່ນເຕົາໄຟໂຕນີ້ເນາະ, ນີ້ເຕົາໄຟ ນີ້ເຕົາໄຟນ້ອງສາວເພິ່ນ. ໃຫຍ່ມາເພິ່ນກໍຊິມີຄວາມຄິດ ຢາກພັດທະນາ ຢາກສ້າງ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂະໜາດນ້ອຍສ່ຳນີ້ກໍຍັງຮູ້ປຸກເຮືອນປຸກຊານລະ ເຮັດລິ້ນລະເນາະ. ຄວາມເກົ່າແກ່ຂອງໝູ່ບ້ານນີ້ ສັງເກດຈາກຕົ້ນໝາກມ່ວງ ຕົ້ນໝາກມີ້ເນາະ, ຕົ້ນໝາກຂາມ ເຕັມເລີຍ. ບັນຍາກາດຄ້ອຍຄ່ຳລົງແລງ. ໂອ້ ມາປີນີ້ຍັງຄືເກົ່າເນາະ. ເຮືອນແມ່ເຖົ້າ ບ້ານສວນ. ໂອ້ ຢູ່ຜູ້ດຽວບໍ່? ເອີ ທາງໃຫ້ ບໍ່ໄດ້ໄປທາງບໍ່? ຮະ? ຍັງ? ຢູ່ຜູ້ດຽວ. ລູກຫຼານໄປໃສ? ລູກຫຼານເດ້? ຕາດັງ ຕາດັງບໍ່ໄດ້ລຽວ ແລະເຈົ້າ ອາເຈົ້າ ຕາດັງເລີຍ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນຢູ່ຜູ້ດຽວ ພີ່ນ້ອງເນາະ, ສູບກອກຕວດໆ ຢູ່ເນາະ. ເພິ່ນບໍ່ເຂົ້າໃຈພາສາເຮົາ. ອ້າວ ບໍ່ເປັນຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍເປັນ ຄືຊິແມ່ນຢູ່ຫຼາຍຄົນຢູ່ ແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ເຂົ້າໃຈພາສາລາວເນາະ. ອັນນີ້ກໍເປັນເຮືອນແບບບູຮານດັ້ງເດີມຢູ່ໃນຊົນນະບົດ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນຫຼັງໜຶ່ງ ຢູ່ຕິດຜາເລີຍນີ້. ນີ້ ຄືຊິຍັງບໍ່ທັນມາແຕ່ໄຮ່ແຕ່ສວນພີ່ນ້ອງ. ຕາຈາບໍ່? ຈາໂຣ? ຈາບັງ. ເອີ ໂອ້ ຢູ່ຜູ້ດຽວບໍ່? ເອີ ເອີ ກິນເຂົ້າ. ຈ້າ ຈ້າ ຈ້າ. ຟັງ ຟັງເຈົ້າລະໂອ ໂອ້ ກ່ອນເຈົ້າໂອນ. ເອົາ ກິນ ກິນ ກິນ. ຈ້າ ຈ້າ ຈ້າເລີຍ. ລາວຢູ່ຜູ້ດຽວບໍ່? ຢູ່ຜູ້ດຽວ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ວິຖີຊີວິດເພິ່ນເນາະ. ອ້າວ ຂອບໃຈເດີ. ຢູ່ດີມີແຮງເດີເຖົ້າເດີ. ລູກຫຼານ ລູກ ລູກຫຼານເຮົາ ດຽວເຮົານີ້ແຫຼະ. ໂອ້ ລູກຫຼານໄປໃສ? ລູກຫຼານບໍ່ ມັນຍັງໂພກເທື່ອແລ້ວນີ້. ສະໄໝເຮົາຕາຍອະ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ຕາຍເອົາເຮືອນອັນນີ້ສູ້ນຳ ຢູ່ຜູ້ດຽວເນາະ. ລູກຫຼານຢູ່ເຮືອນໃຜເຮືອນມັນ. ບໍ່ມີໃຜມາເບິ່ງເລີຍເນາະ. ໂອ້ ຢູ່ຜູ້ດຽວ ຢູ່ຜູ້ດຽວ ລູກຊາຍລາວຜູ້ດຽວ. ໂອ້ ລູກຜູ້ດຽວ. ລູກລະໄປເອົາເມຍແລ້ວບໍ່? ເອົາແລ້ວລູກ. ໂອ້ ເຮືອນຢູ່ນີ້ໂລດ. ໂອ້ ໃກ້ໆນີ້ ກິນເຂົ້າກັບລູກຊາຍນີ້. ໂອ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເອົາ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ເອົາ ເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຄືເຮືອນເພິ່ນເນາະ. ນີ້ ກໍຊິປະມານນີ້. ໂອ້ຍເນາະ ເຮືອນຊານ ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນຢູ່ຜູ້ດຽວຢູ່ນີ້. ນີ້ທາງດ້ານເທິງນີ້ກໍບໍ່ມີແລ້ວ ຝາກໍໄດ້ເອົາອີສັງບໍ່ ທາງດ້ານເທິງໝຸ່ນໝົດແລ້ວເນາະ. ອີຕົນຢູ່ ເຮົາກໍເລື່ອງອີຕົນກໍອີຕົນ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ຈັກຊິຊ່ວຍເພິ່ນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍສູ້ຊົນນະແມ່ເດີ. ອ້າວ ຢູ່ບ້ານກະອີນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ໄປຕັກນ້ຳ ໄປເຢັດເດີ. ບໍ່ເຕັມບໍ່? ສົມພໍເນາະ ເຮົາຖາມຫຍັງເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໃຈປານໃດ. ຢູ່ຜູ້ດຽວບໍ່? ຢູ່ນຳນ້ອງຊາຍ ອັນນີ້ໃດ. ບັດເຈົ້າຄືສຽງປາກນີ້ ເຈົ້າກໍແມ່ນຄົນບຣູບໍ່? ຄົນທາງໃຕ້ພຸ້ນ. ຄົນທາງໃຕ້ ຢູ່ແຕ່ພີ້ ມາເອົາຜົວຢູ່ພີ້. ຜົວກໍຢູ່ໃຕ້ ເອົາ ມາຢູ່ແຕ່ພີ້ ຍັງເຊື້ອສາຍພໍ່. ເປັນນ້ອງພໍ່ມັນແຫຼະນີ້ນະ. ໂອ້ ໃສ່ເຮືອນນີ້ບໍ່? ໂອ້ ເຮືອນຂ້ອຍເຮືອນນ້ອຍ. ຢູ່ທາງພຸ້ນ. ໂອ້ ເຈົ້າກໍມາຢູ່ພີ້ເນາະ. ຢູ່ບ້ານໃດທາງໃຕ້ເຈົ້າ? ຂໍອະນຸຍາດຖາມ. ບ້ານໄຮທົ່ງສົ້ມ ບ້ານແມ່. ບ້ານໄຮທົ່ງສົ້ມ ທາງໃດ? ເມືອງບົວລະພາໄປ. ໂອ້ ກາຍພົນເລັກພົນເມືອງ. ໂອ້ ພຸ້ນ. ໂດຍ ວ່າຢູ່ສຽງປາກເຈົ້າຈະຄືທາງນັ້ນ. ມາຢູ່ພີ້ຫຼາຍປີແລ້ວບໍ່? ໂອ້ ຫຼາຍແລ້ວ. ໂອ້ ຢາກຮອດເດ້ 10 ປາຍປີນະ. ໂອ້ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ເມືອເລີຍເນາະ ທາງບ້ານເລີຍເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ເຂົ້າກະຍາກ ປູກກະຍາກ. ອ້າວ ສູ້ຊົນເດີແມ່ເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ອ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຢູ່ແລ້ວກໍຕິດໃຈກັບທຳມະຊາດນີ້ແຫຼະເນາະ. ນີ້ ອັນຜູ້ໜຶ່ງເພິ່ນເປັນຄົນທີ່ວ່າອັນນັ້ນແດ່ເນາະ. ຜູ້ທີສອງກໍຖືວ່າບໍ່ສະບາຍແດ່ ແຕ່ຄໍເພິ່ນກໍເປັນຄໍອັນນັ້ນອີກເນາະ. ອັນນີ້ມີແຕ່ເຮືອນຫຼັງນ້ອຍໆໃນຊົນນະບົດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮືອນຫຼັງນີ້ກໍເປັນເຮືອນລູກຊາຍຂອງເພິ່ນ ແຕ່ວ່າເພິ່ນອອກເອົາເມຍແລ້ວກໍມາຢູ່ຈັ່ງຊີ້. ນີ້ ມາຢູ່ຕັ້ງເຮືອນຕ່າງ. ຊົນເຜົ່າບຣູນີ້ສ່ວນຫຼາຍນີ້ແມ່ນ ຖ້າວ່າເອົາເມຍເນາະ ຖ້າເອົາຜົວເອົາເມຍລຽບຮ້ອຍແລ້ວນີ້ຈະ ຖ້າເປັນຜູ້ຍິງນີ້ຈະແຕ່ງເມືອຢູ່ເຮືອນປູ່ເຮືອນຍ່າ ພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຫ້ຍ່າຮັບໃຊ້ແມ່ນຫຍັງຕ່າງໆ. ແຕ່ຖ້າເປັນຜູ້ຊາຍກໍ ຖ້າເຂົາຮັກເຂົາແພງ ເຂົາຈະເອົາພໍ່ແມ່ຢູ່ນຳ. ແຕ່ສ່ວນຫຼາຍນີ້ພໍ່ແມ່ຈະບໍ່ຄ່ອຍຢູ່ນຳລູກ ເຂົາເຈົ້າຈະຢູ່ເຮືອນຕ່າງໄປອີກເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈະມີຄວາມແຕກຕ່າງຈາກຄົນລາວເຮົາ. ຖ້າຄົນລາວນີ້ ຊົນຊາດລາວລຸ່ມນີ້ຈະເບິ່ງພໍ່ເບິ່ງແມ່ ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າຊົນເຜົ່າບຣູນີ້ກໍເບິ່ງຄືກັນ ແຕ່ວ່າດ້ວຍຄວາມທຸກຄວາມລຳບາກຫັ້ນແຫຼະ ກໍເລີຍຜູ້ເປັນພໍ່ ຜູ້ເປັນແມ່ ຜູ້ເປັນແມ່ເຖົ້າ ແມ່ເຖົ້ານີ້ ເຂົາເຈົ້າມີແນວຄິດວ່າບໍ່ຢາກເປັນພາລະຂອງລູກຂອງເຕົ້າ ເຂົາເຈົ້າຈຶ່ງປຸກເຮືອນຫຼັງໃໝ່ຢູ່ຕ່າງ ເຮືອນຫຼັງນ້ອຍກໍຕາມເນາະ. ເຂົາເຈົ້າຈະຢູ່ແບບສ່ວນໂຕເຂົາເຈົ້າ ບໍ່ມີໃຜ ໃຜປ້ອນໃຜຍື່ນອະໄລໃຫ້ກໍກິນ ໃຜບໍ່ປ້ອນບໍ່ຍື່ນກໍຕ້ອງໄດ້ຫາເອງ. ອັນນັ້ນຄືວິຖີຊີວິດຂອງຊົນເຜົ່າບຣູທີ່ປະຕຸກມາຝາກມາຕ້ອນນະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ ອັນນີ້ຕອນປະຕຸກມາສະໄໝແຕ່ກ່ອນນີ້ ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າຕາກແຄມເຕັມເລີຍ. ໝູ່ບ້ານເພິ່ນນີ້ເປັນໝູ່ບ້ານນ້ອຍໆທີ່ຕັ້ງຢູ່ໃນແຖບຊົນນະບົດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີໄຟຟ້າແລ່ນຜ່ານ ແລ້ວກໍມີສັນຍານແລ້ວ. ໝູ່ບ້ານນີ້ແຕ່ວິຖີຊີວິດຍັງແບບດັ້ງເດີມຢູ່. ໂອ້ ກຳລັງຟັດເຂົ້າເນາະ. ອາ ອູມ ອູມໂດຍ. ໂອ້ ຍັງຕຳຢູ່ເນາະ ຍັງຕຳເຂົ້າຢູ່ເນາະ. ເຂົ້ານາບໍ່ ເຂົ້າໄຮ່ແມ່ນີ້? ເຂົ້າໄຮ່. ໂອ້ ຕຳເຂົ້າໄຮ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ມາແຕ່ວຽກແຕ່ງານແລ້ວກໍຕຳເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຳເຂົ້າມື້ຕອນນີ້ ມາຕອນແລງ ໜຶ້ງມື້ອື່ນເນາະ ແຕ່ເຊົ້າກໍຕຳແຕ່ເຊົ້າອີກເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າມານີ້ກໍຍັງເຫັນເປັນບາງບ່ອນບາງຈຸເນາະ ເພາະວ່າບາງບ່ອນກໍຈະມີໂຮງສີເນາະ ໂຮງສີ ແລ້ວຊື້ນ້ຳມັນມາໃສ່ ແລ້ວກໍສີເອົາເນາະ ເປັນໂຮງສີສ່ວນບຸກຄົນ. ສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າຈະບໍ່ຄ່ອຍຊື້ໂຮງສີໃຫຍ່ແລ້ວມາສີລວມບ້ານດອກ ເຂົາເຈົ້າຈະສີແບບວ່າຂອງໃຜຂອງມັນເລີຍ ຮຳກໍສະບາຍ ເກືອເປັດເກືອໄກ່ເນາະ. ບໍ່ມີລູກສາວບໍ່ເຈົ້າ? ມີ. ລູກສາວໄປໃສ ຄືບໍ່ມາຕຳຊ່ວຍ? ໂອ້ຍ ລູກສາວຂີ້ຄ້ານວ່າ ລູກສາວຂີ້ຄ້ານ ບໍ່ຄືສະໄໝແຕ່ກ່ອນເນາະ. ຜູ້ສາວຄູ່ມື້ນີ້ຂີ້ຄ້ານເນາະ ບໍ່ເຮັດຊ່ວຍແມ່ບໍ່? ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນວ່າລູກສາວຂີ້ຄ້ານພຸ້ນນະ. ນີ້ແຫຼະຄືວິຖີຊີວິດເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາມາຢ້ຽມມາຢາມ. ອັນນີ້ບໍ່ເຮືອນນະ? ພຸ້ນ. ໂອ້ ເຮືອນຢູ່ພຸ້ນ. ໂອ້ ອັນນີ້ແມ່ນ ຊິແມ່ນເຮືອນຕ່າງ ສົງໄສຍັງບໍ່ທັນມາແຕ່ໄຮ່ແຕ່ສວນໄດ໋ນີ້ໄດ໋. ນີ້ ນີ້ ອັນນີ້ເປັນກະສອບລູກປືນເນາະ ນີ້ ເຂົາຈະເອົາມາເຮັດອັນນັ້ນເສີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ງາກຄັນໄດອອກໄປນັ້ນ ຄືຍັງບໍ່ທັນມາແຕ່ວຽກແຕ່ງານມື້ໃດນີ້ ປະເປັນແຕ່ເຮືອນແຕ່ຊານເປັນຈັ່ງຊີ້ ສະແດງວ່າເຂົາເຈົ້າຍັງໄປໄຮ່ໄປສວນຢູ່. ນີ້ ອັນນີ້ຄືຢາສູບ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂາດບໍ່ໄດ້ ຊົນເຜົ່າບຣູເນາະ ສ່ວນຫຼາຍຈະປູກຢາສູບໄວ້ ສູບໃນຍາມເຮັດວຽກເນາະ ເພາະວ່າ ເວລາເຮັດວຽກເຮັດງານນີ້ຈະເມື່ອຍເນາະ ຕ້ອງໄດ້ມີສູບຢາ ເພື່ອເປັນຢາຊູກຳລັງເນາະ ອີງຕາມ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາມາຖ່າຍບັນຍາກາດຍາມແລງກໍຈະມີແຕ່ໝູ່ບ້ານເນາະ ເຮືອນຊານກໍຈະມີແຕ່ສັດລ້ຽງຢູ່ ຜູ້ຄົນກໍຈະບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍ ເນື່ອງຈາກວ່າເຂົາເຈົ້າຍັງບໍ່ທັນກັບມາແຕ່ ໄຮ່ແຕ່ນາແຕ່ສວນເນາະ ເປັນໝູ່ບ້ານວິຖີຊີວິດແບບດັ້ງເດີມບູຮານຄືຈັ່ງຊີ້. ນີ້ ໂຕນີ້ຄືຊິແມ່ນເຮືອນບໍ່ແຕ່ກ່ອນເນາະ ດຽວນີ້ໜ້າຈະເປັນເລົ້າເຂົ້າໄປລະ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍຄືມຸງໃບຕອງຄໍ້ເນາະ ນີ້ ທໍ່ເພິ່ນກຳລັງກຽມມາໃຫ້ນັ້ນເນາະ ເປັນທຶນຂອງລັດຖະບານເອົາມາໃຫ້ ເພື່ອຈະກະແຈກຢາຍ ເພື່ອຈະ ໃຫ້ຊາວບ້ານຂຸດ ແລ້ວກໍເຮັດວິດເຮັດສ້ວມເນາະ. ໂອ້ ກຳລັງເຮັດຫຍັງກິນແລງ? ຊ້ອມຫຍັງອັນນີ້? ໂອ້ ຕົ້ມໜໍ່ຂ່າເນາະ ອາຫານບ້ານເຮົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ນີ້ ເພິ່ນກຳລັງຕົ້ມໜໍ່ຂ່າ. ໂອ້ ລົກເອົາມາແຕ່ໄຮ່ແຕ່ສວນເລີຍເນາະ. ຕົ້ມກັບແຈ່ວບໍ່? ແມ່ນລະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຊິຕົ້ມໜໍ່ຂ່າກັບແຈ່ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອາຫານບ້ານໆ ກິນແລ້ວມີວິຕາມິນ. ເສຍຫຍ້າ. ເອີ ມາແຕ່ວຽກແຕ່ງານແລ້ວກໍເສຍຫຍ້າເດີ່ນບ້ານ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດີ່ນບ້ານ ເດີ່ນເຮືອນ ເດີ່ນຊານ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄືໝູ່ບ້ານໃນຊົນນະບົດເນາະ ຫຼາຍຟ້າຫຼາຍປີແລ້ວທີ່ບໍ່ໄດ້ເດີນທາງມາ ມື້ນີ້ກໍເກັບເອົາມາຝາກມາຕ້ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຫຼັງນີ້ກໍຍັງຕຳເຂົ້າຢູ່ເນາະ ຕອນເຊົ້າແລ້ວເນາະ ຕຳເນາະ ຕອນເຊົ້າລະຕຳເຂົ້າຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ບ່ອນເຮືອນໃດມີຄົກລະແມ່ນເຮືອນນັ້ນຕຳເຂົ້າ. ນີ້ເຂົາເຈົ້າມາແຕ່ໄຮ່ແຕ່ສວນ ກໍເກັບຟືນມາພ້ອມ ບ່ອນທີ່ເຂົາເຈົ້າໄປຖາງໄຮ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອຈະມາໄວ້ດັງເນາະ. ໂອ້ ລູກສອງແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ໄດ້ລູກນ້ອຍອີກແລ້ວບໍ່? ໂອ້ ໂຊກໝານຕະຫຼອດເນາະ ບໍ່ໄດ້ມາຫຼາຍປີແລ້ວ. ໂຊກໝານນີ້ແຫຼະ. ຜູ້ຍິງຜູ້ຊາຍ? ໄດ້ຜູ້ຊາຍບໍ່? ໂອ້ ໄດ້ຜູ້ຊາຍ. ຈັກເດືອນແລ້ວນັ້ນ? ໂອ້ ຜູ້ຊາຍໃສນີ້? ຜູ້ຊາຍ ຜູ້ຊາຍໃຜມີໂມະ ບໍ່ແມ່ນຕິ? ຜູ້ຍິງ. ອ້າວ ຖ່າຍບໍ່ໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເນື່ອງຈາກວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ນຸ່ງໂສ້ງ ອັນນີ້ຊິຖ່າຍແຕ່ໜ້າຕາຊື່ໆ. ອ້າວ ນີ້ ໂອ້ ຜູ້ຍິງເນາະນີ້ເນາະ. ນາງອີ່ສັງອັນນີ້? ຍັງມີຊື່ ນະ ຍັງບໍ່ທັນມີຊື່. ໂອ້ ຈັກຄົນແລ້ວລູກເຈົ້າ? ຫ້າ ຫ້າຄົນເນາະ. ໂອ້ ຍິງຈັກຄົນ ຊາຍຈັກຄົນ? ຊາຍສອງ ຊາຍສອງເນາະ ຜູ້ຍິງສອງ. ໂອ້ ຫ້າຄົນ ຜູ້ຊາຍສອງ ກໍຍິງສາມແຫຼະ. ໂຕໃດເສັ້ນທາງເຄີຍເຈົ້າໄປອາບນ້ຳ ໄປພີ້ ໄປນີ້ບໍ່? ໄປນ້ຳ ທ່ານ້ຳເນາະ. ໄປທາງໃດ? ນີ້ເລີຍເນາະ. ເອີ ນ້ຳເຊໄປທາງນີ້. ເອີ ໂອ້ ອັນນີ້ຍັງມີເຮືອນ ຄົນຍັງຢູ່ຢູ່ບໍ່ນີ້? ມີ. ວິຖີລາວ ມາແຕ່ໃສແມ່ເຖົ້າ? ເປາະຈະແລະອັນນີ້. ອັນ ເປັນ ເບິ່ງອ້າຍ ເອີ ໄດ້ບໍ່ເຊຍ? ເບິ່ງເຊຍ ເບິ່ງບໍ່ເຊຍ? ເບິ່ງຍິງແດ່. ອາຍນະ ໄປໄປມີລູກລະກອນ. ໂອ້ ໄປຊິດເບັດ ໄປໄດ້ເຫັດເນາະ ໄດ້ເທຍ. ເອົາຫຼານອັນນີ້ ອິດເຈົ້າ ຫຼານ. ໂອ້ ອິດເຈົ້າແລ້ວເນາະ. ເອີ ບໍ່ໄດ້ໄປວຽກໄປງານບໍ່? ບໍ່ໄດ້ໄປແລ້ວເນາະ ເຖົ້າແລ້ວເນາະ. ເອີ ເຖົ້າແກ່ມີແຕ່ລູກແຕ່ຫຼານໄປເນາະ. ເອີ ແມ່ນແຫຼະ ນັ້ນແຫຼະ. ໂດຍ ໂດຍ ຂອບໃຈ ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຢູ່ດີມີແຮງ. ໂອ້ ແມ່ນຫຍັງນີ້ ໄດ້ເຄື່ອງຂອງມາແຕ່ໃສນີ້? ຄັກໄດ໋ ໝູ່ບ້ານເພິ່ນນີ້ເນາະ ສະອາດສະອ້າງ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈະເປັນບ້ານພູໂຕນີ້ເນາະ ລົງໄປລຸ່ມມັນກໍຈະເປັນເຮືອນຂອງຊາວບ້ານກະແຈກກະຈາຍຢູ່ໃນທົ່ວບໍລິເວນຂອງໝູ່ບ້ານນີ້ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນໝູ່ບ້ານເກົ່າແກ່ດັ້ງເດີມ ວິຖີຊີວິດຍັງແບບລຽບງ່າຍຢູ່ ພີ່ນ້ອງ. ທາງນີ້ກຳລັງຂົນໄມ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ເຮົາຊິໄປເບິ່ງທ່ານ້ຳ. ອັນນີ້ຄືຊິແມ່ນເລົ້າເຂົ້າຂອງຊາວບ້ານເພິ່ນເນາະ. ນີ້ເຮືອນຢູ່ນີ້ຫຼັງສຸດເລີຍ ເຮືອນຫຼັງນີ້ສຸດໝູ່ເລີຍ. ນີ້ທ່ານ້ຳເພິ່ນວ່າປ່ຽນທາງແລ້ວເນາະ ຊາວບ້ານຈະພາກັນລົງໄປຊົມໃຊ້ນ້ຳຢູ່ນີ້ເນາະ. ແມ່ນບໍ່? ລົງທ່ານ້ຳບໍ່ນີ້? ໂອ້ ຄືຊັນຄັກແທ້ນີ້. ອໍ ຊັນຈິງລິງເລີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ພູບໍ່? ໂອ້ ມັນຊິໄຫວຢູ່ບໍ່ ເຮົາລົງພູນີ້? ປາໂຕ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງລົງທ່ານ້ຳ. ຄົນຫຼາຍບໍ່ຢູ່ລຸ່ມນະ? ໂອ້ ພຸ້ນເນາະ ພູໆໆ ຍ່າງຍົກໆ ໄປໆ ໄດ້ມາແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົງໄປເບິ່ງ. ຄັນບໍ່ຊັ້ນເຮົາບໍ່ຮູ້ວິຖີຊີວິດຂອງເຂົາເຈົ້າ. ອັນນີ້ຄືທ່ານ້ຳ ເຂົາເຈົ້າປ່ຽນທ່າແລ້ວ. ມາລົງທ່າອາບຢູ່ພີ້ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ວ່າສາເຫດເປັນຫຍັງເຂົາເຈົ້າຈຶ່ງລົງມາອາບຢູ່ພີ້. ນີ້ຍ່າງຂຶ້ນພູເດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພາມາເກັບເອົາບັນຍາກາດ. ຄືຊິແມ່ນມັນສະອາດຢູ່ນີ້. ເບິ່ງຮອຍນ້ຳເຂົາເຈົ້າເຫຍສະໄປຕາມທາງ ບືນຂຶ້ນພູເດ້. ແຕ່ຂະໜາດຕອນຍ່າງລົງນີ້ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຕອນຂາຂຶ້ນໜ້າຈະເມື່ອຍບໍ່ທຳມະດາແລ້ວ. ໄປ ໄດ້ເດີນທາງມາແລ້ວ ເຮົາກໍໄປສຳຫຼວດການຊົມໃຊ້ນ້ຳ ບ່ອນທີ່ເຂົາເຈົ້າອາບນ້ຳອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ. ໂອ້ ຫຼາຍຄົນແທ້. ໂອ້ ໄກໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ຄືທ່ານ້ຳຂອງຊາວບ້ານ ໃນການລົງໄປຊົມໃຊ້ອາບນ້ຳອາບໃນ ຫຼືວ່າເຮັດສວນເຮັດຫຍັງເນາະ. ຈະໄປທາງພີ້ ອ້ອມຮອບໄປດ້ວຍພູຜາ ພີ່ນ້ອງ. ປ່າເຂົາລຳເນົາໄພ. ໂອ້ ຄືໝານແທ້ອັນນີ້. ໄປຫາດຳປາບໍ່? ເອີ ດຳກາງເວັນນີ້ແຫຼະ. ຂໍເບິ່ງນີ້ເດີ. ປາ ໄດ້ປາຫຼາດອີກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ປາ ມີແຕ່ປາແຊບໆ ເດ້ນີ້ ໄດ້ນີ້. ຫາມາກິນແລງແມ່ນບໍ່ນີ້? ໂອ້ ໄປແຕ່ຈັກໂມງ? 4 ໂມງ. ໂອ້ ໄປແຕ່ 4 ໂມງ. ໂດຍ. ໄປກາງຄືນແຮງໄດ້ແຫຼະເນາະ. ໄດ້ຫຼາຍເນາະກາງຄືນເນາະ. ເອົາໆໆ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ໂອ້ ໄປຜູ້ດຽວ? ໂດຍ. ໂອ້ ພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ຜູ້ຫາບນ້ຳເມືອພ້ອມບັດນີ້ເນາະ. ພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ຫາບນ້ຳຂຶ້ນພູ ໄດ້ປາໂລດລາດສາມສີ່ໂຕ ພໍກິນແລ້ວ. ວິຖີຊີວິດເຂົາເຈົ້າແບບງ່າຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບງ່າຍແຮງອີ່ຫຼີ. ນີ້ ອັນນີ້ຄືສາຍນ້ຳທີ່ເຂົາເຈົ້າອາບເນາະ. ແຕ່ວ່າເຮົາຊິມາໂຈະຢູ່ຄັນນີ້ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາຊິມາໂຈະຢູ່ນີ້ ເນື່ອງຈາກວ່າຊາວບ້ານເພິ່ນກໍກຳລັງອາບນ້ຳຕາມອັດທະຍາໄສຂອງເພິ່ນເນາະ. ເຮົາກໍບໍ່ເຂົ້າໄປລົບກວນເນາະ. ກໍຊິປະມານນີ້ ພີ່ນ້ອງ ພາມາເບິ່ງທ່ານ້ຳ ເພາະວ່າຄັນມີເດັກນ້ອຍ ມີຫຍັງຕ່າງໆ ທັງຜູ້ໃຫຍ່ຜູ້ເຖົ້າເນາະ ກຳລັງປະເປືອຍ ກຳລັງຫຍັງ ເຮົາກໍເລີຍບໍ່ສາມາດເຂົ້າໄປຖ່າຍຄລິບວິດີໂອໄດ້. ດຽວນີ້ຈະກັບຂຶ້ນໄປທາງດ້ານເທິງແລ້ວ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ຈາກທີ່ເດີນທາງລົງໄປເບິ່ງບ່ອນເພິ່ນຊົມໃຊ້ນ້ຳຢູ່ທາງດ້ານລຸ່ມ ຍ່າງຂຶ້ນພູເນາະ ຢູ່ພີ້ເນາະ. ເອີ ລົງພູ ຂຶ້ນພູ. ແຕ່ກ່ອນຄືວ່າອາບທ່າພີ້ ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ໄປອາບທ່າເກົ່າ? ວ່າແຕ່ກ່ອນບ່ອນອາບນ້ຳຄືຢູ່ພຸ້ນ. ບໍ່ ມີແບບແປງໃໝ່ອີກ. ໂອ້ ເຮັດໃໝ່. ເອີ. ມັນງາມກວ່າເກົ່າເນາະ. ເອີ. ກໍເລີຍຢູ່ພີ້ບັດນີ້ເນາະ. ເອີ. ເອີ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ບ່ອນຢາກກິນນ້ຳເຊ. ໂອ້. ນີ້ທາງນີ້ບໍ່ຢາກກິນນ້ຳຈະຫຼາ. ໂອ້ ໂຕນັ້ນເປັນນ້ຳຈະຫຼາບໍ່? ໂອ້. ເອີ ໂຕນັ້ນລະ ໂຕນັ້ນລະເປັນນ້ຳຈະຫຼາ. ໂອ້. ໄຫຼລົງມາ ໂຕນີ້ເປັນນ້ຳເຊ. ໂອ້. ເຊອີ່ຫຍັງໂຕນີ້? ເຊ ເຊບັ້ງໄຟບໍ່? ເອີ ເອີ. ເອີ ໂອ້ ເຊບັ້ງໄຟຢູ່ນີ້ເລີຍ. ເອີ. ສາຍຍອດເຊບັ້ງໄຟຢູ່ນີ້ເນາະ. ເຮົາຢາກກິນນ້ຳໂຕນີ້ ເອີ ເພາະວ່າໂຕນັ້ນຜ່ານບ້ານເນາະ. ເອີ ມັນບໍ່ຢາກຄັກເນາະ ກໍເລີຍກິນນ້ຳໂຕນີ້ ພີ່ນ້ອງນະ. ເພິ່ນກໍເລີຍ ກິນນ້ຳເຊ ນີ້ ເອີ ເຮັດທາດນີ້ເລີຍ. ມັນສະອາດ ກິນນ້ຳເຊນີ້. ອາຫານການກິນກໍພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນເນາະ. ໂອ້ ຄັນໄດ້ໄປຫາເນາະ ພໍໄດ້ກິນ. ເຫັນເຂົາເຈົ້າ ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍດອກ. ເຫັນເຂົາເຈົ້າອັນ ຫາກິນນະພໍໄດ້ກິນ. ເຫັນເຂົາເຈົ້າໄປອັນ ດຳປາໄດ້ເນາະ ປາໂລດປາຫຼາດເນາະ. ໄດ້ ໄປກາງເວັນກໍຍັງໄດ້ ມື້ກີ້ນີ້ ໄດ້ປາຊ່ຳນີ້ ແລ້ວ. ປານ້ອຍ ຄັກແລ້ວ ຊ່ຳນັ້ນ ກໍແຊບແລ້ວ. ອໍ ປາໃຫຍ່ຢູ່ບໍ່ໄດ້ມັນເອີຍ ໂດຍ ມັນ ຢູ່ ໂດຍ ໂດຍ ວັງໃຫຍ່ເອີຍ ປາ ໂອ້ ໃຫຍ່ ທາງນັ້ນກິນເສັ້ນເນາະ ອາຫານບ້ານເຮົາກິນເສັ້ນ. ໂອ້ ຢູ່ບັງເງືອກພຸ້ນນະເຈົ້າເນາະ. ແມ່ນ. ມາເຮັດຫຍັງຢູ່ພີ້? ມາຫາເມຍ. ໂອ້ ເມຍບໍ່? ໄດ້ແລ້ວເມຍເອີຍ. ໂອ້ ເອົາເມຍຢູ່ພີ້? ໂອ້ ໄດ້ເມຍຢູ່ທາງພີ້ເນາະເຈົ້າເນາະ. ແລ້ວມາຫຼິ້ນຊື່ໆບໍ່? ອັນຫຼານເຮົາເນີ້ຍ. ຫຼານເຈົ້າບໍ່? ເອີ ໄດ້ເມຍແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ຄິດວ່າຍັງເປັນຜູ້ບ່າວຢູ່ເດ້ ຍັງນ້ອຍຢູ່. ອໍ ໄດ້ເມຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ 15 16 ປີນີ້ແຫຼະເນາະ. ອ້າວ ຂອບໃຈເດີ ພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າເດີ. ເອີ ຂອບໃຈ. ໂລ ໂດຍ ລ່ຳລວຍຄືກັນ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍເດີ ໃຫ້ໄດ້ເຂົ້າຫຼາຍໆເດີ ເຈົ້າກໍເດີ. ໄປພີ່ນ້ອງ ເລາະ ນັ້ນລະເບີ ຈັ່ງຫວະ ເຮັດໜ້ອຍໃຫ້ໄດ້ຫຼາຍໆ ເຮັດຫຼາຍແຮງໃຫ້ໄດ້ຫຼາຍ. ໄປພີ່ນ້ອງ ເລາະຊົມເບິ່ງບັນຍາກາດ. ໂອ້ ງົວຄວາຍເພິ່ນກໍເລີ່ມເຂົ້າມາແລ້ວເນາະ. ນີ້ທາງນີ້ກຳລັງດັງໄຟ ໜຶ້ງເຂົ້າ ທາງນັ້ນກຳລັງເຮັດກິນເນາະ. ພຸ້ນ ເບິ່ງເປັດເບິ່ງໄກ່ຢູ່ຮ່ວມກັນເລີຍ. ນີ້ ໝູເຫັດເປັດໄກ່ເຕັມເນາະ. ທາງນີ້ກຳລັງໜຶ້ງເຂົ້ານີ້ ດັງໄຟໜຶ້ງເຂົ້າແລ້ວ ແລ້ວກໍໄປຫາເລາະຫຼິ້ນ. ນີ້ ອັນນີ້ຄືອາຫານແລງເພິ່ນ ອັນນີ້ ນີ້ອາຫານແລງກໍຄືໜໍ່ຂ່າພີ່ນ້ອງເນາະ. ໜໍ່ຂ່ານີ້ແຫຼະ ແກງກິນ ຕົ້ມກິນ ອີງຕາມເນາະ. ໝູ່ບ້ານກໍຈະຍາວໆໄປແບບນີ້ເນາະ. ໂອ້ ມີສາຍກະຕິວອີກ ກຳລັງຊິໄປລຳ. ໂອ້ ກຳລັງລວມຕົວກັນໄດ໋ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ຜູ້ບ່າວໄທບ້ານ ກຳລັງຊິໄປດຳປາບໍ່? ໂອ້ ນີ້ ອັນນີ້ແມ່ນອາວຸດໄດ໋ນີ້ເນາະ. ກະກຽມ ມີສາຍກະທຸນ ສາຍຢາງຢືດກະທຸນພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເພິ່ນຊິເຮັດ ໂອ້ ຫັກແລ້ວໂຕນີ້ເນາະ. ສົງໄສໄດ້ປາໃຫຍ່ແມ່ນບໍ່ເນາະ. ເຮັດໄມ້ນີ້ ສີ່ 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 ໃຫ້ມັນເກາະເດ້. ໂອ້ ໄປຫາແລ້ວກໍເອົາມາກິນຕອນແລງນີ້ແມ່ນບໍ່? ເກັ່ງເນາະ ພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ຜູ້ບ່າວໄທບ້ານໝົດຢູ່ນີ້ເນາະ. ກຳລັງຊິພາກັນໄປລວມແກັງກັນໄປດຳປາ. ດຳເອົາໃຜເອົາມັນບໍ່ ຫຼືວ່າດຳມັນ ແລ້ວມາປັນກັນນີ້? ໂອ້ ດຳໄດ້ ໃຜໄດ້ນ້ອຍໄດ້ໃຫຍ່ກໍມາປັນກັນເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຄືອາວຸດ ອາວຸດຍຸດໂທປະກອນໃນການດຳປາພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ໄປຊວນຈັນບຸນມີໄປນຳໄດ້ແມ່. ຈັນບຸນມີກໍມາຢູ່ນັ້ນ ຢູ່ນອກນັ້ນ. ຮູ້ຈັກຢູ່ບໍ່ຈັນບຸນມີ? ຮູ້ຈັກ. ຮູ້ເນາະ. ອາຈານເຈົ້າບໍ່? ແມ່ນ. ລະວັງເດີ ໃຜຫຼໍ່ໆເດີ. ຢອກໆໆ ເອົາ ໃຫ້ໂຊກໃຫ້ໝານເດີ. ໂດຍ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມີໂຄມ ມີໄຟສາຍເນາະ ແລ້ວກໍມີອັນແນວໜ້າກາກດຳປາ ແລ້ວກໍໜ້າທີ່ເພິ່ນແຕ່ງເອົາເອງໝົດ. ແລ້ວກຳລັງຊິຕັ້ງວົງກັນເພື່ອຈະລົງໄປຫາປາພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນວິຖີຊີວິດແບບພື້ນບ້ານ ແບບດັ້ງເດີມ ຫາກິນແບບນີ້ແຫຼະ ຈະໄດ້ກິນດົນໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ທາງນັ້ນກຳລັງຕຳເຂົ້າ. ໄປ ເຮົາກໍຊິໄດ້ເດີນທາງອອກແລ້ວ ເພາະວ່າເຮົາມາລໍຈັງຫວະ ລໍຖ້າໃຫ້ນ້ອງສາວເພິ່ນມາເນາະ. ຕອນນີ້ເພິ່ນໜ້າຈະມາແລ້ວ ເຮົາກໍຊິໄດ້ໄປເດີນທາງໄປຫານ້ອງສາວເພິ່ນ. ນີ້ ຫຼັງນີ້ແຕ່ກ່ອນນີ້ ເຮົາເຄີຍຂຶ້ນໄປສຳພາດ ມັນຈະມີເຄືອໝາກຟັກມີຫຍັງເຕັມເຮືອນລາວເລີຍ ແຕ່ດຽວນີ້ມ້າງແລ້ວ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຍັງມີຊີວິດຢູ່ບໍ່ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ຖາມ. ນີ້ ອັນນີ້ຄືໝູ່ບ້ານໃນຊົນນະບົດ ພີ່ນ້ອງ ເປັນໝູ່ບ້ານບູຮານດັ້ງເດີມນີ້ເນາະ ມີທໍ່ມີຫຍັງ ຮຽບຮ້ອຍ ແລ້ວກໍມີອ່າງ ໂຕນີ້ເປັນອ່າງນ້ຳປະປາກໍວ່າແມ່ນເນາະ. ອ່າງນ້ຳຢູ່ຊັ້ນສູງ ແລ້ວກໍຈະກະຈາຍລົງສູ່ອັນນັ້ນ ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ຍັງນຳໃຊ້ໄດ້ຫຼືບໍ່. ອັນນີ້ຄືເດີ່ນບ້ານຂອງເພິ່ນເນາະ. ໂອ້ ບັນຍາກາດວິຖີຊີວິດໝູ່ບ້ານນີ້ເນາະ ຄັກຫຼາຍ ສະອາດ ເດີ່ນບ້ານເພິ່ນນີ້ພຸ້ນ. ຟາກນີ້ກໍຈະເປັນໂຊນໃຫຍ່ທີ່ມີຊາວບ້ານຢູ່ຫຼາຍ ຟາກນັ້ນກໍຈະຕ່າງອີກ ພີ່ນ້ອງ. ມາໃສ່ເຕະບານບໍ່? ໃສ່ເດີ່ນເຕະບານໃຫ້ເຈົ້າ. ນີ້ບໍ່? ຄືບໍ່ມີຄົນມື້ນີ້ ເຂົາຍັງບໍ່ມາບໍ່? ພີ່ນ້ອງ ເປັນໝູ່ບ້ານຕິດເຂົາ ຕິດວິວສວຍໆງາມໆ ເຮົາແນມໄປເນາະ. ໂອ້ ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າຖາງໄຮ່ສູງແຮງອີ່ຫຼີ ພີ່ນ້ອງ. ຄັນບໍ່ເຮັດກໍບໍ່ມີຢູ່ມີກິນ. ເອົ້າ ນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືໝູ່ບ້ານໃນຊົນນະບົດ ເຊິ່ງມີຊື່ວ່າບ້ານກະອີ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ້ານກະອີ ໃກ້ໆກັບນາຈະລາ ຫ່າງກັນປະມານ ບໍ່ 6 ຫຼັກ ກໍປະມານ 10 ຫຼັກນະ ພີ່ນ້ອງ. ຂີ່ລົດຈັກຄາວດຽວຮອດ ເປັນໝູ່ບ້ານນ້ອຍໆຂອງຊົນເຜົ່າບຣູ. ບ້ານເຮືອນແຖວນີ້ໜ້າຈະມີປະມານ 40 ກວ່າຫຼັງຄາ ປະມານນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວິຖີຊີວິດຍັງລຽບງ່າຍແບບເກົ່າດັ້ງເດີມ ກໍຍັງມີການຕຳເຂົ້າຢູ່ເປັນຈຳນວນໜຶ່ງເນາະ. ແລ້ວກໍຈະມີຊື້ໂຮງສີສ່ວນບຸກຄົນເຂົ້າມາສີນຳແດ່ ແລ້ວກໍຖືວ່າພັດທະນາຂຶ້ນໃນລະດັບໜຶ່ງ. ແຕ່ວ່າສິ່ງທີ່ຍັງບໍ່ປ່ຽນແປງກໍຄື ເພິ່ນຍັງອາບນ້ຳຫ້ວຍເນາະ ຍັງດຳປູດຳປາ ຫາຢູ່ຫາກິນແບບດັ່ງເດີມ ກໍຄືໄປດຳປາເອົາ. ຖ້າຄືໃນເມືອງເນາະ ມັນຈະມີເທັກໂນໂລຢີທີ່ເຂົ້າມາໃຊ້ ຖືວ່າໄດ້ກິນຫຼາຍ ແຕ່ວ່າໄດ້ກິນເທື່ອດຽວ ບາດດຽວເນາະ. ວ່າຈະເປັນໝໍ້ນອກ ເບອາເບືອບໍ່ ໝາກຜາ ໜ້າໄມ້ ອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ ສິ່ງຂອງທີ່ເຂົາເຈົ້າຜະລິດຂຶ້ນມາທີ່ມັນຜິດຕໍ່ກົດໝາຍອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ ແຕ່ວ່າໝູ່ບ້ານເພິ່ນນີ້ ໃນວິຖີຊີວິດແບບດັ້ງເດີມເພິ່ນຈັ່ງຊີ້ ຍັງຮັກສາຄົງໄວ້ຢູ່ເນາະ. ກະເຊັ່ນລູກເຊັ່ນຫຼານກໍຖືວ່າຍັງມີຢູ່ມີກິນໃນອະນາຄົດຕໍ່ໜ້າເນາະ. ຖືວ່າຊົມເຊີຍບ້ານເຮືອນອີ່ຫຍັງຂອງເຂົາເຈົ້າກໍຍັງແໜ້ນໜາຖາວອນ ທ່ານຜູ້ຊົມ.